Mei wor fansoun ka kan ekieki pwe ese chiwen wor namotom. Meni ka kan sinei, ma aramas ekkei ika chiechi ekkei re kan chok sisinei ka faniei nupwen a kan wor ai tufich. Nge nupwen ua osupwang, rese pwan faniei. Ika och ena kopwe ne kan pwan ekieki, ua chinnap, ua ter, met chiwen namotei? Mi kan toruk ekkei sokkun ekiek? Ika pun mi kan pwan toruk ekkei sokkun ekiek, iwe katon nouch ei video. Itenapen ach ei nesen a apasa, en mi achengicheng me ren Kot. En fokkun achengicheng me ren Kot. Aisea sopun 43 wokisin 1 a apasa, kosap nuokus. Ngang ua fen angasok, ika ngang ua fen moni sefaniuk, ua kokkori ngonuk itom, pun en nei. Porausen emon mwan, emon slave. A wor eu fansoun ekkoch aramas ra amomono nour ewe emon slave, ei mwan mi fokkun, era mwan watte, mwan och. Iwe pwan mommong, mommong ewe slave. Emon mwan mi fokkun tufich, mi fokkun wou. A feito pun epwe fiti ewe auction, ewe fansoun amomo ewe slave. Iwe ewe mwan a moni unusen niwinin ewe slave we mi wesewesen mommong. A uwei ewe slave, uweno ngeni nenian, nge nupwen ra sessei won ewe wa, ewe slave a ereni ewe mwan, usap tongeni upwe angang ngonuk. Ina mo ika ka moniei, ina mo ika mi wesen mommong niwinin we ka wati fanitei, nge ngang usap tongeni upwe angang ngonuk. Ewe mwan ese pwan ekieki, fokkun sa chok pwan won ewe. Ra tikeri eu neni, iwe ewe mwan a kun ngeni ewe slave ewe moni we a ereni, neta asan nan. Ewe slave a kun uta. A kukuna ena imw. Ewe slave a apasa, menni ena imw mi ningoch ika ena imw mi wakkatte? A ewer. Ena imw imwom. Iwe ewe slave a semweiti, nge met popun kopwe ngeniei ena imw upwe nom non nge mei och, mei pwan wakkatte? Iwe ewe mwan a kun sefan we a ereni ewe slave pun, ngang ua monuk faniten ai upwe angasokono. Use monuk faniten ai upwe nounuk chon amanau. Ua monuk faniten ai upwe angasokono. Iwe ena imw imwom, pun en mi auchea me rei. Pwipwi souneng, ina usun pwan en, pwan ina usun ngang. Ina usun kich me ruemon. Me nom kich chon turuno non tipis. Nge nupwen Kot a monikich, iwe kich sia noun. Ika pun en mi chiwen ekieki pwe en mi namotongau, mi wor ew ai tingor ngonuk. Kose mochen kopwe nennengeni ewe irapenges an Jises. Kose mochen kopwe wesewesen atona ewe irapenges an Jises. Pun ika ke tongeni kuna me weweiti ewe irapenges, ke tongeni pwan mefi ukukun aucheom me ren Kot, aucheom me ren Jises. Esap en emon mi namotongau, en emon mei fokkun achengicheng me ren Kot. Sipwe iotek. Samach Kot non nang, kinisou ngonuk ren ei fansoun ka pwan mut ngenikem, pwe aipwe tongeni tufichin sinei pun am mi achengicheng me reom. Anisikem mai nai Kot, pwe aisap nennengeni met Setan epwe ani chofona ngenikem, epwe mongungu ngenikem nge, o, kese namot, nengeni, nengeni en mi namotongau. Kot, kose mochen kopwe atowawano me asuwono Setan me a keran mokutukut ngenikem, nge achema ngenikem usun om tongeikem pwe aipwe tongeni uta pworacho non ai apinukunuk non en. Non iten Jises ai we iotek. Amen.